Нэгэтэ бишыхан заан бисалгалда һуужа байтараа, эр зуура сагта бэеэ угтан мэгтэ. Бурханай шэмээ мэдэрхэ арга боломжо хүртөө. Тэрэнэй хүсөөр дэлхэй дээрэ дуулаһан шэмээ абяа, тиин дуугаа арга табяа. Иимэ хөөрэлдөө тэрэ дуугаа шэхээ. Хара гү? Бэшэ, улаан. Юундэ сагаан бэ? Тэдэ ногоон ха юм. Бисалгалһаа гараад ябахадаа тэрэ дуугаа шэхэ тухайгаа бодомжолно. Яагаад шэхэ ябааб? Ямар юумэ иимэ хэдэн янзын үнгэтэй байдаг гү лэ? Хэдэн олон ухаатай сэсэн мэргэнүүдэй һургаал. Тэдэ хэниишье эдэ үнэтэй удха тайлбаринуудгүй. Харин олон аргын хүн табяад, мэдэрсэн гүт байра дээрэ тусдаг байгаа. Тиихэдээ юу, иимэ юумэн дэлхэй дээрэ хаанашье үгы шэнги харагдана. Тэдэ Ланченкар найдалаа алдангүй бэдэржэл ябаа. Нэгэтэ Ланченкар холын хойто бай. Ябаһан хүн ушарба. Тэрэ Иван гэжэ нэрэтэй байба. Иван хүхюутэй, хамаагүй шэгшье һаа, сагаахан, һайн сэдьхэлтэй хүн байба. Ланченкар тэрээндэ баахан гэбэ: «Хүндэтэ Иван, та иимэ юумэ тухай мэдэхэ гү? Тэрэ юумэн тухай иигэжэ хэлэжэ байха, болохо байна. Хара гү? Улаан, үгы, улаан. Юундэ сагаан бэ? Тэдэ ногоон ха юм. Магадгүй та өөрынгөө хойто бэеэ һанагдана. Тиимэ харагты». Тиигээд та: «Энэшни үхэр нюдэн ха юм. Тэрэшни манай нютагта һайн ургадаг. Тиигээд һайн ехэ компот хэдэг, уулда ургадаг. Тэрэ шинии шагнагша хөөрэлдөөн, хөөрэлдөөһэндэ хоёр зон наймаагай дэлгүүр дээрэ үхэр нюдэ худалдажа абахадаа болоһон хөөрэлдөөн байгаа ёһотой. Үхэр нюдэн хара ба улаан байдаг. Улаан үхэр нюдэн эдеэшээгүй байхадаа сагаан байдаг. Үшөө болоогүй байхадаа ехэнхидээ ногоон, ехэнхидээ ногоон байдаг. Тиимэ эдеэшээгүй үхэр нюдые ногоон гэжэ хэлэдэг». Шэнэндээ иимэ хөөрэлдөөн һанааһан. Хара үхэр нюдэн гү, үшөө улаан үхэр нюдэн гү? Тэдэ юундэ сагаан бэ? Юундэ гэхэдэ, үшөө болоогүй, ногоон. Тэрэ юундэ сагаан бэ? Иван заануудтай, тон гэртэ онтохонууд, онтохонуудай герой болоо юм. Заанууд ухаатай, сэсэн зан тухай гэхэдээ, иигэжэ мэдэхэ болоһон. Иван шэнги сэсэн.